Jawmiraawo waɗi berle ɗiɗi, malaa'ika'en ɗon, bana a anndi to a ɗo nasta pays étranger, a ɗo mari passeport, ɓe ɗo hokka ma visa, il n'y a pas l'atteinte au droit civique. Nonnon laahira bo, to a yotti a tawan police frontière. Les premiers anges à te recevoir sont des anges vraiment les plus méchants de tous les anges créés. Allah seniiɗo tagi malaa'ika'en ɗiɗo. O resi ɓe, kamɓe on Munkari be Nakiri ɗo. To a maayi, kamɓe on premier himɓe je artata recevugo ma. A ɗo haa frontière, en venant de la vie actuelle. Ɓe hoosa ɗereeji ma, ɓe laara an ɗo ka ɗume on a huwanno sam. Kala ko a huwi pat ɗo mentionné. A waali naafugo ma burtan. A waali. وكل إنسان Jawmiraawo wi: ألزمناه طائره في عنقه. Kanjum on woni passeport maako. ونخرج له يوم القيامة Ɓe wi'a mo ɗume? كتابا يلقاه منشورا. Ɓe wi'a mo ɗume, mala goni, yeccu mo le? اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. To. من اهتدى Jawmiraawo wi: فإنما يهتدي لنفسه. Mo majji bo? ومن ضل Jawmiraawo wi: فإنما يضل عليها. Nden o wi ɗume? ولا تزر وازرة وزر أخرى. Nden وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. Wallahi Jawmiraawo wi, walaa mo o yaŋgitita sey to o waɗi nulaaɗo wari yecci ma ndaa ko Allah wi, ɓe jaŋgani ma lettre Allah ɗo, a nani, nde a sali huwugo ko Allah wi, nden Allah yaŋgita ma. Allah o yaŋgititaa ma dow a anndaa. Jotta haa min ɗo waaja ɗo, nanooɓe waaju woni ɗuɗɓe, ammaa hootooɓe yaha huutinira ɓuri famɗugo. Ɗo lettre on wari daga Allah. O hokki annabiijo wadda. O wi min wara min jaŋga lettre ɗo, min nana ko woni haa ton, min huwa. Kanko on waɗi duya, kanko on waɗi laahira. Kanko on ɓili asama we'iti leddi. Kanko waɗi hande ɗo aljanna, o nyiɓi yiite. Kanko waɗi risku, o waɗi talakaaku. Kanko waɗi keɓal, o waɗi asar. Kanko waɗi jaleeɗe, o waɗi bojji. Kanko waɗi seyo, o waɗi suno. Kanko waɗi dagiiɗum, o waɗi karamɗum. Kanko on waɗi bojji, o waɗi jaleeɗe. Kanko on waɗi woodi, kanko waɗi walaa, kanko waɗi ngeendam, o waɗi mayde. Kanko bo umri mbooɗeeŋga, haɗi halleende. Kanko on bo huɓɓi yiite, nyiɓi aljanna. Kanko on nuli annabiijo, o jippini Sheyɗaanu. O wi on waɗa ko on yiɗi pat. فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. Jawmiraawo hokki amin démocratie totale haa nder Qur'an. Il n'y a pas l'obligation dans l'islam. إنا هديناه السبيل. Jawmiraawo wi: إما شاكرا وإما كفورا. Jawmiraawo wi, o waɗani ɓii Aadama laawol deydey no heɓtoto laawol aljanna. Imma o yetta Allah, o huwa ko Allah wi, ko إما شاكرا. Ko o yetta Allah, o suuma lewru Ramadaana, o heɓa aljanna. إما شاكرا. Ko o yetta Allah, o yaalira haa juulirde, Allah yaara mo les tuuta. إما شاكرا. Ko o yetta Allah, o jaŋga Alqur'aani, Qur'aanu man erna mo ka. إما شاكرا. Ko o yetta Allah, o munya ɗomka, Allah yarna mo weendu annabiijo. إما شاكرا. Ko o yetta Allah, o dara be jama'aare, o juula, Allah hawta mo be ummaatoore. إما شاكرا. Ko o yetta Allah, o wi'a goonga nyande goonga, jawmu goonga. وإما كفورا. Ko bo o hufrana aayaaji Allah, o waɗa ko Fir'auna waɗno, o naata. وإما كفورا. Ko bo o hufrana aayaaji Allah, o waɗa ko Shaddad ibnu Aadu waɗi no yehi yiite. وإما كفورا. Ko bo o hufrana aayaaji Allah, o waɗa ko Nadiru ibnu Haarisu waɗi no dilli yiite. وإما كفورا. Ko bo o hufrana aayaaji Allah, o waɗa ko Walid ibnu Mughirata waɗi annabi. إنا أعتدنا للكافرين. Jawmiraawo wi shiryani kala keefeero mo sali ko o wi pat ɗume? أعتدنا للكافرين. Kala mo sali juulugo hufrani Allah, waɗi irin keeferaaku ɓeya ɗo pat, Jawmiraawo أعتدنا للكافرين. Allah wi siryani ɓe ɗume, Mala Goni? Yeccu. سلاسلا. Sallalluuji o resa. وأغلالا. Be dundule. Nden bo? وسعيرا. Nden bo yiite bo ɗon. A anndi dundugal na? Na a yi to min bolwan, min kam to mi tafsiri Alqur'an ɗo, mi yiɗaa a dilla a faamay. Na a yi goɗɗo feere waawataa wiigo moodibbo mi faamay. Alqur'ani ɗo to min tafsiran min wurtina nde jalla, to a nyukkini nde an fu Mala Goni, Allah accataa ma. A yi to ɓe wi dundugal ɗo, a anndi dundugal na? Sawru man on ɓe wafata haa ɓaawo hoɓɓudu goɗɗo. Nane ɓosaaru ɓe ɗo haɓɓira be dundugal, leggal noppiwal. Ɓe fala haa daande maaru ngam taa ndu ƴakkata ɓoggol. Ɓe yaha haɓɓa haa kombi tuggere, to ɓosaaru waɗi haa ƴakka ni tawa leggal. Na nonon baawɓe haɓɓugo ɓosaaji haɓɓirta na? To, nden jotta kam dundugal je Allah wi nyande darngal ɗo, na irin sawru ndu ɗo, ngam kayru fu ɓe ɗo wi'a ndu dundugal. Ɓe hoo'a kosɗe keefeero, ɓe yaara haa hoɓɓudu maako, ɓe nyo'a hoore maako, jotta kam ɓe waɗi mo X. X ɓe wi'ata be Faransa na? Be Arabiya bo ɓe wi'a lamalifi. Ɓe sallini hoore maako, sorni saka kosɗe haa waɗi ni o warti mbi'a siijo. A faami? Nden ɓe wadda dundugal go, ɓe wallina haa hakkunde hoɓɓudu maako ɗo, kosɗe bo ɗo gal ɓaawo. Nden ɓe haɓɓa mo. Nonon ɓe hoo'ata mo ɓe sakkina haa nder yiite, be sallalluuji, be dundule, nden ɓe hoo'a mo ɓe vukka bo nder yiite sa'ira. Allah sin ɗo reena amin yanga damare maage. Deydey ko min bolwata ɗo, Mala Goni, loru a janngana mi aaya. Ɗume a wiino ma? Mala Goni, lornanam aaya ɗo min nana deydey ko Jawmiraawo wi. وكل إنسان Jawmiraawo wi: ألزمناه طائره في عنقه. Yawwa, min ɗonno bolwa le départ de la vie éternelle, parce que Dieu n'a besoin d'aucun prisonnier arrogant. Ngam a laati a saata hooreejo, a ɗon dampara ko a kasi pat, baka ma ɗon laahira. Walaa mo waade anndaa haa waalata, walaa mo Allah anndaa ko huuwata. Billahi llaji, haa a anndi a yahata a waala pat, waade ɓuri ma anndugo laawol suudu ma. أينما تكونوا Jawmiraawo wi mo ɗume, Mala? يدرككم الموت. Nden bo? ولو كنتم في بروج مشيدة. O wi أينما تكونوا. Mala Goni, yeccu mo ko Jawmi أينما تكونوا. Ko toy on laati, to ni nder berni on woni ko nder kawye, waade أينما تكونوا. Ko toy on laati, nder nyiɓre ko nder annoora, waade yii mon. أينما تكونوا. Ko toy on laati, on ɗon nder ngaska ko yaasi maaka, waade ɗo yi'a mon. أينما تكونوا. Ko toy on laati, on wa'i leggal ko on ɗo les maagal, on ɗo nder junngo waade. أينما تكونوا. Ko toy on laati, on ɗon nder ndiyam ko yaasi maajam. يدرككم الموت. Waade yottan mon, ɓoorta mon ngapaleeji mon, ɓorna mon kasa mon. يدرككم الموت. Waade yottan mon, senndira mon be suudu mon, hawta mon be habriire mon. يدرككم الموت. Waade yottan mon, senndira mon be rewɓe mon, hawta mon be ƴamtooɓe mon. يدرككم الموت. Waade yottan mon, senndira mon be jawdi mon, hawta mon be kuuɗe mon. ولو كنتم في بروج مشيدة. ولو كنتم, ko da on laati لخوف الموت, ngam kulol mayde ɗo, on doggi, on nasti بروج, في بروج, haa burjiiji asamanji, مشيدة, sattinaaɗi. Na walaa mahol ngol meeɗi saatugo ɓura mahol asama. Ko وبنينا فوقكم سبعا شدادا. سبعا jeeɗiɗi, شدادا wato sattinaaɗi ɗi Jawmiraawo wi mahi dow amin ɗo. Na to saatugo mahol, ngam a ɗo numa, tu es bien protégé, hein? A ɗo numa, tu es bien protégé, na mahol asama on le plus dur de tous les murs, ngam ko mur Berlin jooɗi 3 siècles, mais c'est déjà détruit. Amma mahol Allah ɗo walaa mo meeɗi yiigo pe'ol. Walaa mo meeɗi yiigo mahol asama ɗo seeki. Walaa mo meeɗi yiigo asama nyorwi ɓe ɗo yiɗi lootaago. Walaa mo meeɗi yiigo asama ɗo sukki ɓe ɗo ɗaɓɓita yimɓe haa buuwa. Wa billahi llaji, Allah wi a danyaama a tawi asama, a maaya a acca asama. Ko rimaa fu tawa asama, maaya acca asama. Nden bo kala ko rimaa fu tawa asama, waata acca asama. Mahol mahaangol pat tawa asama, yibba acca asama. Leggal pungal pat yoora, yibba acca asama. Allah wi ngam saatugo mahol ɗo, to a numi a doggi a nasti nder mahol man haa a hisa waade, wallahi a hisataa. Ngam kanjum on o wi أينما تكونوا يدرككم الموت. Ko toy on woni waade yottan mon. To on ɗo numa ngam saatugo asama ɗo on nyukkan, Jawmiraawo banginani ma kadi. O wi ma ولو كنتم, ko da on laati, في بروج, nder burjiiji asamanji ɗo, مشيدة, sattinaaɗi ɗo. Wallahi on hisataa mayde. A faami? O wi ما المرء إلا ابن الثرى ولو ارتقى أفق السماء بسلم لم يخلد. ما المرء إلا ابن الثرى ولو ارتقى أفق السماء بسلم لم يخلد. الله أكبر. ما المرء, ɓii Aadama laataaki sam, إلا ابن الثرى, to naa o ɓii leddi. Billahi llaji Mala Goni, ولو ارتقى, ko o ƴeeŋi, أفق السماء, bombonge asamanji ɗo o nasti, بسلم, be ɓargal. To a faamataa ɓargal, escalier. Si tu pouvais avoir un escalier qui pouvait te conduire jusqu'au ciel pour aller te protéger de la mort, tu ne seras pas protégé. A faami? Mala Goni, yeccu mo haa nder Qur'aanu ɗo, bana Jawmiraawo wi ما المرء إلا ابن الثرى ɗo, ɓii Aadama kam ɗum ɓii leddi. Be leddi Allah tagri ma. Haa nde, Mala Goni yeccu mo le, haa nde. قال فيها تحيون. O wi ɗume, haa toy o maayata bo? وفيها تموتون ومنها تخرجون. Yeccu mo be leddi on Allah tagri mo, nder leddi on bo o tammi wongo. منها خلقناكم. Nden o wi bo haa toye. وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. To Jawmiraawo timmini haala. O wi be leddi o tagri mon, haa nder leddi on tammi ireego, daga leddi man on o tammi wurtingo mon bo, o ƴama mon ko on huwino dow ɓaawo maari. Allah we'itay leddi dow meere. Allah tagay ma dow meere. Allah ɓilay asama ɗo ngam meere. Allah waɗay diina ɗo ngam meere. Allah jippinay Alqur'aani ɗo ngam meere. Allah huɓɓay yiite ngam wulgo baali, na ngam wulgo balangu. O waɗay yiite ngam ɓe wula siire, wala ngam foynugo ndiyam, ngam wulgo geddo Allah, mo nani ko Allah wi, o wi o waɗata, haa o yi'a ko watta. Waade ɗo andi haa a waalata, Allah bo ɗo waɗi malaa'ika'en. أينما تكونوا. Jawmiraawo wi. يأتي بكم الله جميعا. Nyalawmaare darngal. إن الله على كل شيء قدير. Jawmiraawo wi, أينما تكونوا يوم القيامة, nyande darngal bo to nder ngaska ɓe iri ma ko ɓe sakkini. أينما تكونوا. Ko toy on laati, nder hooseere on nde a maayi ɓe sakkini ma ko أينما تكونوا. Ko toy on laati, nder ndiyam on a ili ko yiite on wuli ma. أينما تكونوا. Ko toy on laati ɓe iri mon, nyande darngal, Jawmiraawo wi. يأتي بكم الله جميعا. To ɓe iri ma haa Amerika ko Afrika, Jawmiraawo waddan. يأتي بكم الله جميعا. Allah waddan mon pat, wadda ɗan dampara, wadda dampaaɗo, ɓe ɗon dari. يأتي بكم الله جميعا. Allah waddan mon pat, wadda gujjo, wadda gujjaaɗo, ndaa kuuje gujjaaɗe, ndaa Allah. يأتي بكم الله جميعا. Allah wadda mon pat, wadda defoowo mbal, ndaa yaroowo ɗam, o woni. إن الله, Jawmiraawo wi. على كل شيء قدير. إن الله, Jawmiraawo bolwanɗo amin haa nder Qur'aanu ɗo, قدير, o timma bawɗeejo, على كل شيء, dow kala huunde. يا أيها الناس. Jawmiraawo ƴooni ɓiɓɓe Aadama nder ladde be nder berni. يا أيها الناس. Allah ƴooni ɓiɓɓe Aadama, o accay rewɓe be worɓe fuu haa nder ƴoona. يا أيها الناس. Allah ƴooni ɓiɓɓe Aadama ko debbo be gorko, boɗɗo be nyidduɗo. يا أيها الناس. Allah ƴooni ɓiɓɓe Aadama rimɓe be maccuɓe, o accay ko gooto. يا أيها الناس. Allah ƴooni ɓiɓɓe Aadama raneeɓe be ɓaleeɓe. اتقوا ربكم. O wi, kule Allah mooɗon daga naange fuɗiray hirna on mbi'a goonga. اتقوا ربكم. Kule Allah mon, on nana goonga, on joga goonga ngam jawmu goonga reena on. اتقوا ربكم. On kula Allah mon, on acca jeenu, on munya be rewɓe mon, darngal ɗaɓɓa dargo, taa naange fuɗira. اتقوا ربكم. Kule Allah mon, on janga Alqur'aani, on ngudina caca, taa naange fuɗa hirna tawra mon caca. اتقوا ربكم. Kule Allah mon, on wonda be goonga, on luuta fewre ngam naange ɗaɓɓa fuɗirgo. اتقوا ربكم. Kule Allah mon, on yoɓa jawmu nyamaande fuu nyamaande mum, taa on nyaama on mayda e maare. اتقوا ربكم. Kule Allah mooɗon, on laato nder jangooɓe Qur'aanu, on mbi'a goonga nder maare. اتقوا ربكم. Kule Allah mooɗon, on jottina amaanaaji pat, on jottina ɗi haa ɗi ngoni. إن زلزلة الساعة Jawmiraawo wi'a min dimbande. شيء عظيم. Wallahi summa tallahi dimbande darngal ɗo, شيء huunde on, عظيم mawnde. Asama wala ko mawni yotti non, leddi wala ko mawni yotti non. Nyalawmaare nde naange fuɗirta hirna ɗo. يوم ترونها. Nyalawmaare nde naange fuɗirta hirna ɗo, mala goni, no min ngirata nyalawma. تذهل كل مرضعة عما أرضعت. O wi nyalawmaare man a yi'an kala mo musinanno ɓinngel pat ɗo dogga ɓinngel mum, ɗum ginnawol, ko ɗum ɓii Aadama, ɗum dabba, ko ɗum yeeraande. Kala ko rimata pat dogga, ɓinngel mum feere, daada feere ngam kulol dabba. وتضع كل ذات حمل حملها. Nden bo kala ko marino reedu pat doggan, a waato rufan reedu muuɗum. Mala goni, nyalawmaare nde naange fuɗirta hirna ɗo, na tawan yimɓe dow programme, parce que la rétribution ne cogne jamais la porte. Elle va s'éclater, elle s'éclate à un moment inattendu, à un moment d'inattention. Elle viendra nous surprendre, les autres en train de faire la fornication et les autres en train d'adorer leur Seigneur. Ceux qui reconnaissent son existence à n'importe quelle heure, ils sont trop prêts avec Dieu, sur sa prosternation pour reconnaître son existence. Et ils seront bien récompensés le jour de la rétribution. Deydey ko min bolwata ɗo, nyalawma nde naange fuɗirta hirna ɗo, wala rendez-vous, ngam a nangan BBC, ɓe annda naange fuɗiran hirna sakko ɓe hokka information. A nanga Jamus, ɓe annda jango darngal. A nanga France Inter, tu ne seras pas informé. Ngam wala mo Jawmiraawo yeccata jango naange fuɗiran hirna. A jangata Cameroon Tribune, a sooda presse, duya ɗo pat, tu ne seras pas informé. Parce que la vie n'a pas une date de péremption. En faami? Allah on andi kanjum ɗo, wala mo andi ngaybu man sey Allah. Nyande man min waala. إن الله, Jawmiraawo waɗi noy, mala. عنده علم.